Hello a h-uile duine, is mise Linda, is tha mise gus a bhith a' leughadh stòiridh dhuibh dìreach an-dràsta. Ach an toiseach, tha ceist agam dhuibh. Ciamar a tha sibh a' faireachdainn an-diugh? A bheil sibh toilichte? Sgìth, is dòcha? No 's dòcha gu bheil sibh air bhioran airson na stòiridh? Uill, an-diugh, tha mise gus a bhith a' leughadh an stòiridh seo dhuibh. An Ridire Beag Mosach. Ciamar a tha thu a' faireachdainn ma tha thu mosach? Saoil a bheil thu toilichte? Gu dearbh, chan eil. Saoil a bheil thu còir? Ò, chan eil. No laghach. Saoil carson a tha an ridire beag a tha seo mosach an-diugh, ge-tà? Nach fhaigh sinn a-mach. 'S bu mhath leinn taing a thoirt do dh'Acair airson cead a thoirt dhuinn an leabhar a tha seo a leughadh an-diugh agus a chlàradh dhuibh cuideachd. Dh'fhuirich fear ann an caisteal mòr, ridire beag dom b' ainm Lachaidh. Is sgioblaich e a dhèideagan 's a chàraich e a leabaidh. B' e Lachaidh anns a' bhaile an aon leanabh agus bha e àlainn. Bha esan còir is cuideachail, is aodann laiste le gàire. Nan iarrte nì a dhèanamh, b' e nì a chanadh esan. Nan iarrte fiodh son teine mòr, ruitheadh e a-mach gun dàil air a shon. Nan iarrte fear a ghearradh càl, cha bhiodh Lachaidh rag no sgìth. Fhreagradh e gu sgiobalta sa bhad, an-còmhnaidh, "Ò, 's mise nì." 'S nuair gach oidhche a thigeadh dràgon sìos tron adhar le teine shèid, dh'èigheadh gach ridire, "Ruith a-steach!" 'S fhreagradh Lachaidh, "'S mise thèid." Thachair seo a h-uile h-oidhche, 's an dràgon air iteig sìos, dh'èigheadh gach ridire, "Ruith a-steach!" tron bhaile, 's e air sgiath. Theicheadh gach neach dha dhachaigh fhèin ag èigheach, "Uch, bha siud ro fhaisg." Ach chumadh Lachaidh sùil a-mach, fhad 's a sheòl e a-null air ais. Shaoil e gun cuala e osna bheag, an dràgon, no am b' e caoineadh a bh' ann. 'S shaoil e, "Saoil a bheil e coltach rium-s', car caillte fo bhròn 's na aonar?" Ach thuirt a theaghlach, "Cait' a luaidh, dèan tàmh a ghràidhein Lachaidh." 'S dè a chanadh Lachaidh fhèin? "Nì," dè eile, 's leum e dhan leabaidh. Gus an do dhùisg e aon mhadainn nuair a thachair rud car gòrach. Thuirt Mamaidh, "Am faigh thu am bainne?" 'S chleachd esan facal neònach. Dh'fhairich e annas, teas na bhroinn, is e greannach bho bhun gu bàrr. Chrath e a cheann bho thaobh gu taobh, 's bha a fhreagairt caran ceàrr. "Chan fhaigh!" dh'èigh e. Chlisg Mamaidh an cnoc 's sheas i sin gun ghog. 'S an uair sin nochd a phapaidh còir. "An cuidich thu mi, a Lachaidh, gus duais na fèill thoirt dhachaigh?" Saoil dè thuirt Lachaidh? "'S am faigh thu dhomh mo sgiath, mo bhogha 's mo shaighead?" Ach dh'fhan a mhac gun caran crost. 'S mar sin, b' e seo a fhreagairt-san. "Chan fhaigh," thuirt e. Cha robh e ach a' tòiseachadh, oir dhiùlt e, is dhiùlt e gu tric. "Cha ghabh," thuirt e ris a' bhùidsear a dh'èigh, "Nach gabh thu cnap feòla?" "Chan ith," thuirt e ris a' bhèicear nuair a dh'fhaighnich i, "An ith thu pìos rola?" "Cha cheannaich," thuirt e ris an iasgair, "b' fheàrr leamsa dà sgona." Cha tuigeadh a phàrantan idir seo, ach dè a thachair do Lachaidh? Nuair a dh'èigh iad air gu biadh, thuirt e, "Chan ith! Cha tig mi idir dhachaigh nas motha." Ù, uill. Gu grad chuala Lachaidh, whoosh, 's chunnaic e dà sholas. An dràgon le fhiaclan dealrach 's gu dearbh cha robh e sona. Dh'èigh na ridirean, "Ruith a-steach! Teich, a Lachaidh! Ruith 's dèan leum!" Saoil an do dh'èist Lachaidh? Cha do dh'èist. Dhùin Lachaidh a dhùirn gu teann is dh'èigh e, "Cha tèid! Cha tèid!" Rinn an dràgon cearcall gu h-àrd, agus sheas e air an talamh. Ach dh'èigh Lachaidh gu bragail air, 's cha chreideadh an dràgon a shealladh. Chaidh Lachaidh a-null na aonar, ga bhrogadh gu goirt san òrdaig. "Bu chòir dhut glaodhaich," thuirt Lachaidh. Chan an dràgon gu socair, "Na bi gòrach, 's mi nam aonar le bròn nam chridhe a-staigh." "Saoil," ars an dràgon, "am faodainn fuireach nad thaigh?" Uill, bha Lachaidh mì-chinnteach an toiseach. Theab e cantainn, "Chan fhaod." Ach nuair a chunnaic e deòir, lìon e le gaol. Cha robh e a-nis cho frionasach, 's theich na bha de dh'fhearg air. Dh'fhàs Lachaidh beagan dòchasach, 's cha robh e a-nis cho garg. Sheall Lachaidh beag air an dràgon, 's e a' miannachadh deagh bheachd. 'S ged a b' e a' chiad smuain a ràdh, "Thalla, seall a-mach!" 's ann a thuirt e ris an dràgon, "Faodaidh, thig a-steach!" Ha, ha! Chan eil mi a' smaoineachadh gu bheil e mosach tuilleadh. Chòrd a dhachaigh ris an dràgon, 's chluich e cuide ri Lachaidh. Chòrd san obair a thug iad dha, toirt fiodh na seada dha Màrtaich. 'S nan èireadh uill uair sam bith, mar a thachair uair no dhà, lorgadh esan an dràgon mòr, bheireadh togail is toileachas dha. Air uairean chluinneadh Lachaidh èigh, "Dhan leabaidh," bho shìos an staidhre. 'S tric fhreagradh e, "Seadh, okay," ach uaireannan chanadh Lachaidh, "Cha tèid." Sin ma-thà an stòiridh againn an-diugh. Tapadh leibh airson a bhith còmhla rium. Chì mi a-rithist sibh. Cheerie!